Süa nou chu tele hi. Taveloulai buyu, zhi tave rala hana hi e, süthai blessing pula zhi tave chief guest, ala guest of honour. Ye te koza. Ngu ta kuku kuku hinou, velo nou buyu, pau mana shala hi e. Vei shoyu, soyu, dochi hanou nou pawa. Ma te te nou, kalo de da. Vote of thanks moyu ma kalo de da ne ma shala hi e, taveloulai buyu ma so hi za. Dochi hanou nou pawa. Te po hinou. Zhou, zhi ta PNTM vei tournament January tari cha ko hinou sha February tari ahai zhou ko te hi e. Labour paya. Te rawa nou ko sha ko. Vasu te te. La nou te te nou paya. Vei loulai nga loulai da nou. Te sha ko yi ma shalai za. La kuku la kuku vei. Pot ha ne te fa le so ke du de. Ana kha kha le hi e. Zhi ma tave PNTM tournament hana vei final match ko pula zhi ahai. Ha le to ko khaisa ba de. So nou. Ko la zhi match ha ha. Team ahai kinou game spirit ve to da. Ko po da nou wi su zhi hanou nou. Chi do so nou. Taveloulai buyu pau ma shala hi za. Soyu chi hanou nou poyu hanou akhai so bale. Kalo de. Tralo e Mr. Tho Kyapomai. Soyu chi ana ha pobi vano inu luchu e taveloulai buyu mam te tino. Lishi shoyu ito 22nd PNTM tournament 2021 closing ceremony hi taveloulai buyu mam te tino. Vashon buvu zale luchu e. Jo misho hino. Meju shingaju aliana konu papa piesuju introduction and presentation. Ana ha thanu sasip le luzo Mr. Dominic Azuna TH, Tribunal Member PNTM. Tilu vina ha nahi pin boy. Thank you. Tral tore, moderator ne tilia pi vanu. Javu, zhi tave 22nd PNTM tournament akhai ti thesu. Zhi tave program hi vele pisu. Chief guest, ala guest of honour, sapi sunu dignitaries matau. Ngil ta honzo pepa, mangau su zinu chu sole. Rere khana. Zhou, zhi tave chief guest, Sri PT Ashai, social worker and former president PNTM. Hanane zhou zhi tave chief guest, valedictory vei supia boy, and to do the honour, I would like to request our president to do the honour. Thank you, sir. Tralo taure. Machine hinu. Zhou zhi tave guest of honour supia busu. KH Sile Anthony, former Director, Human Resource Development, North East Council, and Joint Registrar, Jawaharlal Nehru University. Zhi tave ja Sile ne zhou guest of honour supia boy. Sothe machine hi organizing committee ala executive council pamana machine sonu. Zhou zhi tave shele vele opio bua buju. Daniel Godwin zhi tave chief guest vei nara presentation a teti le pilare. Fini dagi busa pra alara receive se pin tralo le. Machine hinu, MS Marcus, Chairman, Tunjoy Village Authority Council. Thank you, sir. Hate machine hinou PT Daniel, former General Secretary, All Naga Student Association Manipur. Haina zhitabi Chief Guest vei tue, who was also a former General Secretary, All Naga Student Association Manipur. Hate machine hi Inoli LM Tabitha, former President, Naga Women Union. Machine hinou zhita shele atsü mai lisa bushira, zhibü tournament ha sa lenu shebe, sa süthia sübia busu. He is not other than RR Vishuleipao, who was also the former president, PNTM. Presently, he is the speaker of Poumai Naga Union. Machine hinou zhitabi former president Abraham Ngadi, who was also the former president, Poumai Naga Tsüdamai Me. Next, we have KT Joseph, PA to Honorable MLA, zhitabi Chief Host vei PA, Honorable MLA. KT Joseph, PA to Honorable MLA. Süthe machine hi zhi Poumai na shele nou vakonou ava duso sa busu mata chutili pebam ngao so sele. We have Alex, Thepui Alex. Thepui Alex, Fire Daosu wherein he is a film felicitation officer in charge Eastern Region, Ministry of Information and Broadcasting, Government of India. Ni the organizing committee ala executive matanou Thepui Alex ha na tetili pillar boy fene da ginu busa. Zhita shele le more shi bare. Next, we also have Asop Thepui Alex. Hanare na lema behe, ana behe. Let us all promote him. Fire Daosu wherein he is a multi-award winning as well as writer and director. Zhita Poumai na shele na lema liso no award a taoli ngao bue. He was also a writer and a director. Thank you, sir, for your presence. Next, we also have Pausuro. Miss Pausuro, hana panu film, she was a film editor, feature film editor so boy. Thank you, Miss. Cho, zeu, zhitabi program sa thepia busu, PH Daletro, zhitabi moderator. Hana na le tao sumele. Zhitabi zeu program ya sa le nusia sa sa thia supi sumele. Thank you, sir. Machine hi, we have Soba catechist, Good Shepherd Church. Thank you, sir. Machine hi, zhitabi zeu special number supia ru. Lavinson Lana, Ngerei Vaiva. Ha ha, dagi busa. Organizing committee, ala executive matanou ni haran, nako atetili pillar boy. Thank you, sir. Zhitabi Thepui Alex kobure shibai presentation matanou soda bunu kule paomunu film felicitation officer in charge Eastern Region, Ministry of Information and Broadcasting, Government of India. Thank you, sir. Mashi hinou PS Sopunou Paoti, Pastor, Purul Rosofii Baptist Church, hainanao zhitaovei benediction soupeisoulai. Thank you, sir. Chu first session vei presentation haina akhai seisoulai. Zho rakovitao zhitao shelai. Chief guest, guest of honour, zhitao Poumaina baithai shi deiphao. Mashi session nou zhitaovei presentation ra thao thama koulai. Second session vei presentation ra na soupei seisoulai. Protocol maintain soupei more rano. Haveilou sou guest maitaonou. Please don't mind. Thank you. Talo shole, Mr. Dominic Azuna TH, nanou, ito shohi tavalo buyu, me, hi fa ba zem chi mo shi da ba chi a sa si governor talo. Jao shohi no lo bi. Ito Poumai Naga community no, ha ba buyu hi, lo bi lo, ito bi part ha chu mo. Pa pa no, lo hino, to reni shuju me li te pra, jo ito, pa pa ma lo vei sipia buyu ma tsam thoi ja hino lo avei le telu sela. So Miss Nire Viva, alia Mr. Lana, na hei telu na hei boy. Hello, hello. Check, test, check. Vei shoyu hia Poumai na. Kai ki ge lu sa mo ge. Maili pai chuka more, ani ini tsa choi, juju mai daro, aliro ko ju mai daro, mai hon le di lu sa bai pha di ni lu che. Rai khaso ni i team hon le di, team ko ju mai hon le di hi congratulations pui ne. Game hi ze mai hon le di ko vei khai di bai, ani so le shi game hi ze maili the de ngao bai the pe ni, ne daro ngao lo mo mai daro le shi ni le va ju heart and soul so, takuri hon tsa hi lo hai de ni ko vei pi lo di ni dang hi ze pao pui ni be. Aliro, the two remaining teams, ni hai is all the best, and then play more, play better in the coming days. Chu ini la sa lo so le biju ha Lavinson Lana dire. Pu ha lo so vei shoyu mai le, he is a songwriter, a composer, he is a very good singer. Teni on inaugural vei program tili hi pu sa lo so kha ge, nu tu mai ha dao li ha, kau dai di chorai. Teni lishi ni, yo, closing ceremony bai the ni lishi ni tu mai daro lots of chat ni. I have a performance hai, kebe ni tu mai da hi is a request ni be. I have a lo titles ni, Nobody But You. Don't have to leave this town to see the world. This is something that I gotta do. I don't wanna look back in thirty years and wonder who you married to. Wanna say it now, wanna make it clear. For only you and God to hear. When you love someone, you say you set 'em free. But that ain't gonna work for me. I don't wanna live without you. I don't wanna even breathe. I don't wanna dream about you. I wanna wake up with you next to me. I don't wanna go down any other road now. I don't wanna love nobody but you. Looking in your eyes now, if I had to die now, I don't wanna love nobody but you. If I had to choose what I couldn't lose, there'd only be one thing. I don't wanna live without you. I don't wanna even breathe. I don't wanna dream about you. I wanna wake up with you next to me. I don't wanna go down any other road now. I don't wanna love nobody but you. Looking in your eyes now, if I had to die now, I don't wanna love nobody but you. I don't wanna love nobody but you. Wanna say it now, wanna make it clear, for only you and God to hear. I don't wanna live without you. I don't wanna even breathe. I don't wanna dream about you. I wanna wake up with you next to me. I don't wanna go down any other road now. I don't wanna love nobody but you. Looking in your eyes now, if I had to die now, I don't wanna love nobody but you. I don't wanna love nobody. I don't wanna love nobody but you. Zhu closing ceremony thaifünou. Etao committee hi lou maitao nou Hindi lou ali soupeio tea request soue. Ana raiki hai soulou more, süthai nou zhu hai closing thaifünou Hindi lou ali soupeilai tea nou Hindi lou ali ha tuda nou bie. Maitaonou pa taovei. Let's start from the beginning. Beginning da thabi. है अपना दिल तो आवारा, न जाने किस पे आएगा। है अपना दिल तो आवारा, न जाने किस पे आएगा। Maitaonou, let's clap our hands joyfully. Maitaonou pa taolakhe. हसीनों ने बुलाया, गली से भी लगाया, बहुत समझाया, यही ना समझा। ओ हसीनों ने बुलाया, गली से भी लगाया, बहुत समझाया, यही ना समझा। बहुत बोला है बेचारा, न जाने किस पे आएगा। है अपना दिल तो आवारा, न जाने किस पे आएगा। अजब है दीवाना, न दर न ठिकाना, ज़मीन से बेगाना, फलक से जुदा। ओ अजब है दीवाना, न दर न ठिकाना, ज़मीन से बेगाना, फलक से जुदा। एक टूटा हुआ तारा, न जाने किस पे आएगा। है अपना दिल तो आवारा, न जाने किस पे आएगा। जमाना देखा सारा, है सबका सहारा, ये दिल ही हमारा, हुआ ना किसी का। हो जमाना देखा सारा, है सबका सहारा, ये दिल ही हमारा। हुआ ना किसी का सफर में है ये बंजारा, न जाने किस पे आएगा ये अपना दिल तो आवारा, न जाने किस पे आएगा। Thank you very much. Zhihnou vei, sahnou tumai vei, azhounou vei shoe, talo shoe, Miss Naren Veva alia Mister Lavinson Lana, nehanou lou aveinou, etao Poumai nahtao savu sou sabi vanou, chom shohinou, chipao vei ha etao Tsimthrabuyu Guest of Honour, Shri K.H. Sele Anthony, former Director, HRD, NAC and Joint Registrar, JNU. Puhnou chipao vei tuli sula, tuli vei na ha etao Tsimthrabuyu jahi tuli pian boy. Tsikhurobuyu, youth functioning chief guest, Drai P.T.R. Hrai, social worker, former PNTM president, Tsikhurobuyu the honorable MLA, Drai Surobuyu D.D. Thaisii, PNTM president and colleagues maitao, ngi ni authority surobuyu, tsi surobuyu, asü mudini catechist, pastor maitao, officer maitao, diocese ni burobuyu, diocese ni buro bumorobuyu, mai vei shiza, yu tei le vei li, Poumai Naga Tsidumai mini ye guest of honour ali supu tini thupi he kalo shwa. Game ko ha lai ni football lai vu, basketball lai vu, substitute bu khara. So je be ni yu iro substitute bai. Iza substitute me da ko te da mo ge, tai le dau ti le lo ko bai te be ni, i chi poro tai le po sho lai ma, mai chu za ko ju le ti be te be ni. Rara kai su ni i locally ni burobuyu ma le su budom ro. Yovu organize su burobuyu Poumai Tsidumai mi vi 22nd sports meet hi hai bebe ni. Je vi tu de ni. Je lo tu de ni supi hai i puto ka lo pon na, PTM executive maitao, kola maitao, ngi ni youth student maitao, village authority maitao, sumo de ni. Pepu mai theu zere mai phi ba lo ni va su mai pepu. Hai bebe ju hai. Iro event tao li hi, sports meet hi tao li ta ni be. Poumai tai de hi, modeni Manipur tai de hi, budo North East tai de hi, hai bebe ju village, ngi level hi ni su ju hai, hai zini diu yu yingom hi, ne to lamo surety ka lo pon mai. I Poumai ngi rai ngu chaku, yovu participate su lu ju hai, problem, je shishoju, ngao shishoju, pamo ni je vitu tini ko je, dai su va ni vege, ti je, hasi kere, ti ju, je duli ngao re hotre. Rai kio Poumai ve ko kage, zi va lo, judge mai dalai ti ngao, ngi ni polai tini problem tao li pa ni be. Ani tai te ki sükuli ko che ni, yo te ki dai gu pe ta ko te ro, juo problem, major problem ti pe pa mo ni. Je vitu te ni, ngao vi sho ni ko lu dai su va ni die. Poumai hasi kere, sisi kere, ali le lisi ju, ali le tsi ku ju, ali ku hao pe, pu kere ti ye to hai si le ke. Hai ze problem ti ti lo ko pa mo, bu mo sha lo pa bu le. Ngi rai ngu chaku, team rai ngu chaku, game ta ku ju ko bi hai. Ki ka le vai, china ma dai ngu bu china problem ti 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 pa bu je kai be. Ngi li ne ko ni problem pa je kai be. Ani te te di minor issue ha ngai ni. Ito ali le ku hao ro, ali le tsi ku pu ro, ali le lisi pu ni ko ja dai ju mu de vui ge. Poumai hasi kere, Poumai hangao kere, Poumai alili leshi dai tipu ye haini ngaoe. Zhovu paosho masha lo ali. Nale ro buyu youth student maitao ni. Hai be buyu diu ro buyu nu hai organize lu hai nale maitao lamoe tini paona ye. Sipui ni taku lai bu ro. Haini example vei ali dolo ni. Thaikai taku lai bu ro hai zini so vei lo mo baita mo ti lo che ni be. Nale ro buyu, theu maitao, youth maitao, student maitao, ini tao request sou no dai dige. Discipline, tipe hare, ti shuko laza. Lairi dou ra ho, ko ra ho, any competition ali tali tipe ro, ito successful hai. Zini, rai kai sou ni, nale ro bu ro buyu ni tao. Maitao hai, discipline, tipe inculcate sou yu hai darkar hai. Ane discipline vire, ti shuko laza understanding. Alili suluyu, alili hi chishi lashi pomoyu, alili tsükhuyu, alili khuhaoyu, alili shi pyo vele ti youth maitao za request sou no be. Chuo standard ni khe te phi ni, hasi hangao mai pu khe te phi ni, i pu mai na ground in lo ye shi ni, mai raf su ni, mai phe te ni, ye du shi ku yu hai, yu mai ni ji lo ngo ku bra, pao mai ra hao bele. Zini, va ku ni ito ni spectator mai don yu hai, ye shi ni ku yu, du vei mo ni ku ju pe, va ku ni ju mai vei ji lo ngo ku ba de phi ni. Na, te vei de, phi zi vei ra ko vei de, ti bi dum ro, ko sher ma du po ali khai li be. Je du ni vei mo de, discipline vei mo de, mai te na, te team te na, te na ngi ma ti ni, mai su ni point out su li be. Su ni, yo final ko ba le re, je vei tu ti ni, rai ki ko ma to ro ngo vei shu re. I pu mai na za ko vei sho kere. Ini ali pao na za. Chuo, na le ge, ni te ge, ha si mo ge, ti ni underestimate su le mo ke o to re. Chuo, ito ngao ra. Ni te ni ko vei kai be re na. Ni du mai zi ni, ni te me tu ni ito zi nang ko vei ta re. Zi ni, ni te ge, mai chi ge, ha si mo ge, bu do bu ni bu ge, ti ni ito ngao pu mo le mo ke. Te piro te pija, du piro du pija, su capacity bu khaira ti, mali ne tsu khu ni, hala ke ti pu mai na request su na. Yo vi do ne example le ngora na. Badminton ni champion ngo yo ka ki me ne ngo le, nya mai ti pu ki dai ku, ki me ni champion ngo mo ha. Mai to lin chu le, nya mai ti dai su le, dai ko le. Hai mai ti pu ki dai ku ki ku ki hai ku ki su ku ba yin ro. Ana. Ramai ni talent pe ju. Ramai ni tsi pui ju, ramai ni kovei tini pui ju. Zoko paomai ni practice sulo, paomai leniu pe ni, va sulo pe, pe achievement ai chu le, te piu ti moi, diu piu ti moi, sho piu ti moi, diu piu ti moi, si piu ti moi, si mo ti, mo ti piu moi. Ramai ni talent sa pui kai ke te diu piu ya, diu ai, te piu ja, sini, yo vi ito, hai vi piu ni, ito example, ini ngi hai na ne de paomai tu mo, ju me de ngau khaira. Ni teitei, ito ni luche mo lai ju, ito ni expect su mo lai mai to ni kovei shu ju, ni dudu li da thalu ta bi mai, hai na pi za, it's a pride. Pu mai khau pi wei hai za. O, ni te ro bi ju, o ground ha ro bi ju, ground ti ti bi ro bi ju, mai to ni, ground vei shu ro bi ju, ni du mai zan kovei bai da hai, ti to, tsi ko ni hup le ke, ti mai su ni pao nai. Soko khai khai le su ni, izali ni pao re substitute bai te pe ni ko shu lu shi ge, te le de ko pe lai te pe ni, khai khai le su ni lai du mai na advice pao na za. Ai youth mai hi, pao na za, paomai role ti pe sa tau de le ke. Na le mai za, na le mai role ne to dai su za ge, ti pe su. Ne to ne so lai mo va pe, tsi mai ve ke sao le mo ke. Tsi mai za intellectual birai, tsi mai wisdom ka yu tsi si birai. Ni ha si mo ge, ni ha ngo mo ge, ni ta ta mai le be ni, ngo pu mo ni, su le mo ke. Tsi bu za tsi ku pu yo. Ni su lo shi, ni ke kai. Be pao vi, khau chi bu re. Sini pe ni le nu pe ni, ni to, na le bu ki, lai do bu ki, paomai lai do bu, lai do to de le ke. Ju yo ni to, yo vei COVID-19 va ni, mai tao le lai do mai, mai tao le lai do lo mo ni, college ka lo mo ni, school ka lo mo ni, university ta mo ni, ini ve shoyu, ngini ve shomai taolive. Sü teile, ini loucherai. Tevanou sports a taoli kovuyu teile taoli ngaore. Neletao nou ngire ve pumai, tatamai, tsümai, khaimai, nahmai titemai sa, hu, teile taoli ngaoe. Ini loucherai. Zhuveiyu, doveiyu, lili leshileshüyu, tsüvei peinou puhvei dou pumo baita moe, teanou pangao noue. Sünou nalemai zü, neletao role kotoutilo. Zhuveiyu, tsüveiyu, dovei peinou ngimai puhvei dou koute, neletao nou request sou noue. Khaikhaile sünou, etao area sübürai. Thimini damai, le paona, paoma ta chi leva, alili, leshi nou hele ke, tipuzü. Pumai, teidei dushu pare, mai pu khere. Sü teipü ni, leshiyu, alili tsükhuyu, alili khuhaoyu, tipe, deikini sübü tamara, leshiyu khuhaoyu tsükhu tipe deira hai. Sünou, ki leva mara, le paona ra, paoma ta ra. Etao pumai kika leva mai libe, alibe, tipuzü. Lekele nou khailo nou, alili tsükhu, alili, dulai biro pukushu puleke. Vea ho biro alili sükhaleke. Mole ye pumai maini phamai. Pumai zü hasürai, mai purai. Nangi burai, teidei re vera, ana pumai ali he, pushulu sü damani, pudulu sü damadi. Ani pai khaolai di peinou pumai he je shi li beauty ni. Kuko tribe maini phari lali burai. Sünou teanou pei peisu lamake, komai zü leshi ni, kotou puyo. Laidoumai zü laido toutilo. Service soumai zü soutoutilo. Social worker soumai zü soutoutilo. Church in va soumai zü soutou dire lezü. Ipumai vei khaimai le neile dushu shile ti louche nou be. Ne Ramai kale she mai vei shi sa zakai ni kotoutilo. Yota lai be dumara vei ni tao ti neletao ni greetings pei nou be kale shure. Zhuvu 22nd PNTM tournament ahi match official hi lou members maili thapra nou. Haveveiyu, tromvei shoyu players maili ha first 11 hi thiluma substitute kha sü ha ilim ngare. Substitute hi tipe bujima punou li tsü li niyu laha. Tsüdi shuanou, thou sananü sholoyu chipao vinü paopia. Ye, sali tribe ma thou sananü, tsüdi shua etao sütha pivanü, tralo lide yesü, Zam Thusha buyu, Sri KH Sele Anthony, former director, HRD, NEC, and joint registrar, JNU. Etao zhuvei session ahi, guest of honor sipia buyu ne, tralo lide yesü pu padahanü bue. Chao msho hinou, special item from host village. Zhuvu tournament ana host be buyu, host Purul hamata hinou, do avili ha ju le sule. Come on, come on. Ka i, cross a paper.